Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura hakotu iis tanba atake kardíaku. Iha tersa-feira, meiudia, Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório Jerónimo, monu iha servisu fatin, no evakuadu ba Hospital Nasionál Guido Valadares, maibé la konsege salva. Tuir Diretór Servisu Asisténsia Klínika Hospital Nasionál Guido Valadares, Elísio Soares hateten, saudozu iha problema ho fuan impaktu husi tensaun. Relasiona ho Sua Exelénsia nia istória, kronolojia ne'ebé mak akontese, katak Sua Exelénsia Ministru família sira ho ninia akompañante sira lori mai iha ita-nia Hospital Nasionál Guido Valadares, ho kondisaun ida ne'ebé mak iis la iha ona. Katak iis la iha antes to'o iha ospitál. Entaun, maski ho kondisaun hanesan ne'e, maibé ekipa emerjénsia ho médikus emerjénsia ho ne'ebé mak servisu ohin loron nian halo esforsu tomak atu halo prosedimentu sira ne'ebé mak normalmente, bainhira pasiente ho iis la iha, saida mak ita halo, bainhira sira halo maniobra ida, ami hateten katak maniobra resusitasaun ba kardiopulmonár nian. Entaun iha ne'e, médiku sira, Sua Exelénsia, família sira lori mai iha uma ora liu minutu, 55 minutos, depois da tarde, depois ekipa emerjénsia nafatin halo ninia knaar atu buka fila fali fuan ne'ebé para ona, buka fila fali, tenta atu halo ativa fila fali ita-nia fuan. Entaun sira konsege halo duni maniobras ohin hodi resusitasaun kardiopulmonár ne'e sira halo, depois sira ho soke ita-nia fuan, maibé durante 25 minutos nia laran la konsege, entaun deside hapara, depois repete fila fali ita halo eletrokardiograma katak fuan nafatin para, la iha funsiona ona. Iha ninia istória, katak médiku emerjénsia ami rekolla dadus, informasaun balu katak Sua Exelénsia ne'e antes ne'e sofre dena moras tensaun arteriál aas, ne'ebé mak be durante ne'e hemu ai-moruk ladún ho di'ak, ho ladún kontrola ninia tensaun arteriál ne'e. Entaun iha parte médiku nian, posibilidade nia ho ataka kardíaka, ataka korasaun. Família sente triste ho saudozu nia falesimentu. Ko'alia dehan katak kona-ba ninia tratamentu, nia bá duni Malázia, bá halo check up iha Malázia, no mós bá halo check up iha Jakarta, sin. Ne'e la'ós, bá, fila mai, ya, hanesan, ya, hanesan mana be makanan seda, ya, doutór sira sempre fó hanoin ba ita, kuidadu tun saúde, karik iha ai-moruk ruma fó, ita kumpre atu hemu ai-moruk ne'e, ne'e ajuda ita para atu bele rekupera fali ita-nia saúde ne'ebé maka dala ruma tanba servisu barak, kole, to'o ne'e, ne'ebé ida-ne'e mak iha. Nah, ohin dadeer-saan nia sai suma mai di'ak hela. Agora nia mai, nia sei bá liu fali, bá liu tiha iha Mercedes iha Hera, tanba nia tenke bá fahe sertifikadu ba ninia, ba estudante sira iha ne'ebá, hotu tiha nia fila mai meiudia iha ministériu maka nia kan sente mal dispostu, ya, prontu, monu, i depois husi ministériu mai ne'e, nia monu tiha ona iha ne'ebá mak lori mai, lori mai ospitál. José Honório Jerónimo hanesan kuadru Partidu Demokrátiku ne'ebé hetan nomeasaun hodi asume pasta nu'udar Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura iha loron 1 fulan Jullu tinan 2023. Antes ne'e saudozu hanesan dosente iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e no okupa mós kargu oioin iha ensinu superiór ne'e. Ekipa kobertura, GMN.